感謝主，又尞又歡喜又快樂，自由人生啊！因為做麼个呢？這个世間裡底歇到啊，時常自家會驚會嚇到，分各樣各樣个生事，各樣各樣个問題。還吂講在家庭肚邊啊，自家做老人啊，細貨會行錯路，自家會嚇到啊，係無呢？細貨會佮老人毋相合，人家講。自家會嚇到，分自家細貨，自家細細渡，渡到大，哈？自家會嚇到，細貨話毋聽到，哈？自家會嚇到，哈？最後自家會嚇到，講自家做老人仰般人啊？親像自家有責任良心咯，有惜細个心哦，對自家个子女咯，哈？時常自家敢若聽到，在這世間裡底，有細貨个哀子毋好，有到細貨个爺子毋好，但係福音5:43恁樣講到，佢講：「你已經聽了上帝个話語，你已經聽了上帝个福音，愛相惜呀，自家對於人類，而且自家愛有相惜，毋好相惱。」哎呀，毋好相惱。接下來講，馬太福音第5:44節，耶穌講自家知，你仇人自家都還無惱，仇人自家都還愛惜佢，仇人自家都愛看顧佢。愛禱告分佢，愛祝福佢。但係biasa自家知，biasa仰人講：「你對𠊎好，𠊎又對你好；你對𠊎壞，𠊎又對你好過壞。」但係𠊎个福音係毋係仰人交代哦。頭先間講了馬太福音5:44章44節恁樣講到：「自家个仇人，自家愛看顧佢，愛禱告分佢，愛祝福佢，為了知自家毋好有仇，毋好有惱人，對社會裡底哪儕都好。Apalagi自家个細貨，自家个親戚，自家个子女，自家个朋友，好過自家毋好有仇有恨，你心肝肚裡放到啊。自家个毋相識，共下人類，𠊎个耶穌个道理教出，禱告分佢，愛祝福佢呀。這都這个真理教出來，𠊎个愛顧呀。自家毋好照該老个行哦。你對𠊎好，𠊎對你又過好；你對𠊎壞，對你又過壞，該都毋曉相好吧？該樣兼到自家仇，一生人間無頭心肝肚裡放到。心肝肚裡放到啊，𠊎講兄弟姊妹聽啊，係你心肝肚裡放，又惱又毋甘願，又仇又恨，你久个久，係你心肝肚裡放到，會不衝。會不衝个講麼意思啊？會生有隻虼，你變自家惱隻虼，會變傷病，傷病就會顯出自家个身體，到身體傷病，搣出自家不太平，該都無意思，係無呢？你表示麼个？你啊自家个sampah收到收到，你呢sampah桶个放啊，你無拿拗忒啊，永久个sampah會臭風嘛呢？一樣自家問題，自家生事个話，又仇又惱，你無心肝裡放，你放到這永久會臭風。這係生病啊！𠊎禱告分攏總兄弟姊妹，有聽這福音个，主耶穌，你摸出𠊎兜儕个心，𠊎兜儕个心可能會有仇、有惱、有恨，你共𠊎牽走，祝福𠊎兜儕有平安、有快樂。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，哈利路亞，阿門。